ꓬꓰ-ꓧꓳ-ꓧꓪ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓠ ꓠꓹ ꓔ ꓡ ꓢꓴ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓕꓯ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓶꓻ ꓥꓳ ꓙꓱ ꓖꓶ ꓝꓲ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓠꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓮ ꓕꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓚ ꓟ ꓗꓪ ꓮ ꓕꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓑ ꓙꓽ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓘꓳ ꓜꓴ ꓔꓬ ꓗꓪ ꓥꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓮ ꓡꓲ ꓘꓶꓸ ꓞꓲ ꓠꓲꓹ ꓙꓽ ꓟꓬ ꓗꓪ ꓟ ꓮ ꓡꓲ ꓘꓶꓸ ꓞꓲ ꓠꓲꓹ ꓠꓵˍ ꓟ ꓝꓴꓲ ꓔꓯ ꓮ ꓡꓲ ꓘꓶꓸ ꓞꓲ ꓖꓽ ꓖꓶ ꓐ ꓡ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓙ ꓖꓴ ꓣꓳ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓐꓰ ꓢꓳ ꓣꓳ ꓡꓯꓽ ꓘꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓕꓲ ꓛꓱ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓟꓸ ꓔ ꓖꓶˍ ꓟ ꓚꓰꓸ ꓕꓲ ꓜꓲꓼ ꓥ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓙꓳ ꓒꓵꓽ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓣꓳ ꓕꓲ ꓗ ꓕꓲ ꓗ ꓪ ꓗꓹ ꓟꓲ ꓡꓲ ꓖꓶ ꓗꓪ ꓡꓳ꓿ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓙꓳ ꓒꓵꓽˍ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓙꓽ ꓖꓴ ꓐꓰ ꓗꓴꓸ ꓙꓲꓽ ꓣꓳ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓐꓴ ꓢꓳ ꓣꓳ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓦ ꓫꓬꓼ ꓣꓳ ꓠꓹ ꓟ ꓬꓰˍ ꓥꓳ꓿ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓗꓪ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓬꓰ-ꓧꓳ-ꓧꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓙꓳ ꓒꓵꓽ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓯˍ ꓟ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓖꓶ ꓗꓪ ꓟꓸ ꓔ ꓖꓶˍ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓐꓴ ꓡꓳꓸ ꓟꓳˍ ꓓ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓳ ꓡꓳ ꓗꓪ ꓬꓰ-ꓧꓳ-ꓧꓪ ꓔꓯ ꓙꓳ ꓒꓵꓽ ꓐꓯˍ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓘꓶ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓟꓬꓽ ꓧꓪ ꓕꓲ ꓔꓱꓹ ꓔꓱꓹ ꓡꓰ ꓣꓱꓽ ꓔ ꓟ ꓠꓬ 20 ꓧꓪ ꓣꓱꓽ ꓔ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓐꓴ ꓡꓳꓸ ꓟꓳˍ ꓓ ꓡꓳ꓿ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓬꓰ ꓚꓬꓹ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓧꓪ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓰ-ꓧꓳ-ꓧꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓙꓳ ꓒꓵꓽ ꓠꓹ ꓟ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓢꓲ ꓮꓽ ꓐꓳ ꓟꓽ ꓟꓲ ꓡꓲ ꓠꓹ ꓟ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓠꓲꓹ ꓠꓵˍ ꓟ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓛꓱ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔꓬ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓙꓳ ꓒꓵꓽ ꓠꓹ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓥꓳ ꓙꓱ ꓕꓳ ꓔꓯ ꓐꓳ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓪ ꓔꓲ ꓢꓳ-ꓡꓳ-ꓟꓳ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓐꓰ ꓙꓽ ꓗꓴꓸ ꓠꓲꓹ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓐꓲ ꓜꓲꓼˍ ꓟ ꓡ ꓞꓳ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓡꓳꓹ ꓬꓰˍ ꓟ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓚꓴ ꓬꓲ ꓗꓷ ꓗꓷ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓔꓴˍ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓡꓳꓹ ꓬꓰˍ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓬꓰ-ꓧꓳ-ꓧꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓙꓳ ꓒꓵꓽˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ 19 ꓕꓱ 23 ꓝꓲ ꓗꓪ ꓬꓰ-ꓧꓳ-ꓧꓪ ꓔꓯ ꓙꓳ ꓒꓵꓽˍ ꓟ ꓠꓬ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓗꓪ ꓧꓳꓽ ꓓꓵꓽ ꓙꓰˍ ꓥꓳ꓿ ꓟꓶ ꓡꓰ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓮ ꓕꓯˍ ꓟꓲ ꓠꓲꓹ ꓘꓪ ꓫꓵ ꓔꓬ ꓥꓳ꓿ ꓥꓶˍ ꓟ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓔꓱꓹ ꓠꓬꓲ ꓡ꓿ ꓣꓳ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓚ ꓒ ꓕꓳ ꓔꓯ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓕꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓚ ꓒ ꓕꓳ 12 ꓕꓱ 9 ꓝꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ 14 ꓝꓲ ꓗꓪ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓐꓳ ꓗꓷ ꓟ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓔꓯ ꓜꓻ ꓠꓬꓲ ꓗꓷ ꓠꓬ ꓢꓳ-ꓡꓳ-ꓟꓳ ꓪ ꓔꓲ ꓠꓬ ꓔꓯ ꓔꓲ ꓕꓲ ꓧꓪ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓐꓯˍ ꓐꓯ ꓠꓬ 12 ꓕꓱ 13 ꓝꓲ ꓗꓪ ꓡꓳꓹ ꓬꓰˍ ꓟ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓥꓳ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓮꓽ ꓙꓵˍ ꓟꓲ ꓧꓶꓸ ꓕꓯ ꓡꓰ ꓑ ꓙꓽ ꓗꓷꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓙꓳ ꓒꓵꓽ ꓬꓲ ꓕꓵꓼ ꓘꓶꓽ ꓔꓯ ꓒꓵꓽ ꓞꓳ ꓮ ꓡꓲꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓽ ꓞꓳ ꓤ ꓥ ꓕ ꓑꓳꓸ ꓬꓲ ꓙꓰꓽ ꓙꓳˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓞꓳ ꓤ ꓤꓲ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓟ ꓗꓪ ꓜꓳ ꓚꓱꓺ ꓘꓶꓽ ꓠꓬ ꓬꓰ-ꓧꓳ-ꓧꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓙꓳ ꓒꓵꓽˍ ꓟ ꓥ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓐꓴ ꓡꓳꓸ ꓟꓳˍ ꓓ ꓡꓳ꓿ ꓓꓳ ꓙꓲ ꓕꓳ 18 ꓕꓱ 21 ꓝꓲ ꓗꓪ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓧꓳꓹ ꓟꓴ ꓢꓴ ꓥ ꓠꓬ ꓙꓱꓽ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ 1000 ꓣꓳ ꓔꓯ ꓙꓱꓽ ꓢꓴ꓾ 100 ꓣꓳ ꓔꓯ ꓙꓱꓽ ꓢꓴ꓾ 50 ꓣꓳ 10 ꓣꓳ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓙꓱꓽ ꓢꓴ ꓧꓪ ꓕꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲˍ ꓟ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓔꓯ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲˍ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓣꓳ 18 ꓕꓱ 21 ꓝꓲ ꓗꓪ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓧꓳꓹ ꓟꓴ ꓢꓲ ꓠꓹ ꓟ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓗꓳ ꓡꓳ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓮ ꓡꓲ ꓫꓵ ꓡ ꓞꓳ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓪꓽ ꓢꓲ ꓠ ꓗꓹ ꓐꓰ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓙꓳ ꓒꓵꓽ ꓢꓴ ꓥ ꓠ ꓗꓹ ꓡꓳ꓿ ꓕꓲ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓙꓳ ꓒꓵꓽ ꓢꓴ ꓥ ꓠ ꓗꓹ ꓡꓳ꓿ ꓧꓳꓹ ꓟꓴ ꓢꓲ ꓠꓯ ꓡꓰ ꓘꓶ ꓞꓲ ꓢꓲ ꓟ ꓧꓶ ꓕꓯ ꓟ ꓡ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓟ ꓗꓪ ꓦ ꓡꓱ ꓐꓳ ꓢꓴ ꓢ ꓢ ꓕꓳ ꓕꓲ ꓕꓳ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓘꓶ ꓕꓴ ꓗꓹ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓙꓳ ꓢꓴ꓿ ꓣꓳ ꓘꓶ ꓕꓴ ꓗꓹ ꓐꓯ ꓟ ꓠꓬ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓫꓵꓽ ꓪꓴ ꓧꓪ ꓡꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓐꓯ ꓟꓴ ꓫꓬ ꓒ ꓔꓯ ꓘꓳ ꓫꓱ ꓫꓱˍ ꓐꓰ ꓡꓯꓼ ꓢꓴ ꓡꓯꓼ ꓟꓲ ꓖꓶˍ ꓟ ꓐꓯ ꓐꓯ ꓣꓳ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓡꓳ ꓟꓲ ꓥꓳ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓡꓳ ꓟꓲ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓡꓳ ꓐꓹ ꓐꓰ ꓡꓰ ꓐꓳ ꓔ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓚꓵ ꓚꓵ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓟꓬ ꓡ ꓑꓰ ꓡ ꓬꓴ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓥ ꓠ ꓗꓹ ꓡꓳ꓿ ꓡꓲ ꓕꓳ ꓕꓲ ꓕꓳ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓗꓴ ꓢꓴ ꓮ ꓢꓴ ꓡꓯ ꓧꓳꓹ ꓗꓴ ꓧꓳꓹ ꓟꓴ ꓐ ꓡ ꓢꓴ ꓞꓳ ꓤ ꓔꓯ ꓙꓱꓽ ꓐ ꓡ ꓢꓴ ꓐꓯ ꓟ ꓠꓬ ꓡꓲ ꓕꓳ ꓕꓲ ꓕꓳ ꓗꓪ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓡ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓐꓴ ꓡꓳꓸ ꓟꓳˍ ꓓ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓑ ꓫ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓧꓳꓹ ꓟꓴ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲˍ ꓟ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓟ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓰ-ꓧꓳ-ꓧꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓙꓳ ꓒꓵꓽ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓧꓪ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓐꓴ ꓡꓳꓸ ꓟꓳˍ ꓓ ꓡꓳ꓿ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓕꓳ ꓗꓪ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓐꓴ ꓢꓲ ꓒ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓟꓴ ꓗꓪ ꓗꓪ ꓓꓯ ꓙꓰ ꓗꓸ ꓠꓯ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓐꓴ ꓥꓳ ꓫꓱ ꓥꓳ ꓟꓲ ꓐꓬꓱ ꓘꓶ ꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓖꓳ ꓗꓸ ꓠꓯ ꓕꓲ ꓚ ꓕꓲ ꓚ ꓘꓴ ꓞꓳ ꓟꓬ ꓡ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓠꓬꓲ ꓔꓴ ꓠꓬꓲ ꓞꓲ ꓕꓲ ꓘꓳ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓞꓲ ꓥꓳ ꓘꓴ ꓞꓳ ꓮ ꓟꓬ ꓐꓰ ꓟꓬ ꓡ ꓑꓶ ꓡ꓿ ꓗꓴ ꓠꓬ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓕꓳ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓘꓴ ꓞꓳ ꓙ ꓖꓴ ꓐꓯ ꓟ ꓘꓴ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓢꓲ ꓒ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓘꓴ ꓞꓳ ꓕꓲ ꓟ ꓪꓴ ꓡ ꓟꓳ ꓡ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓪꓴꓽ ꓟꓳ ꓡ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓕꓳ ꓙꓳˍ ꓟ ꓔꓯ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓪꓽ ꓣꓳ ꓐꓴ ꓡꓳꓸ ꓟꓳˍ ꓓ꓿ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓕꓳ 9 ꓕꓱ 31 ꓝꓲ ꓗꓪ ꓘꓴ ꓞꓳ ꓞꓳ ꓟꓬ ꓡ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓥ ꓐꓯˍ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓒ ꓔꓯ ꓙꓳ ꓒꓵꓽˍ ꓟ ꓐꓰ ꓠꓬꓲ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓟ ꓦ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓗꓴ ꓖꓶˍ ꓟ ꓗꓪ ꓫꓱꓽ ꓔꓬ ꓠꓬꓲ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓠꓬ ꓟꓬ ꓡ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓗꓪ ꓐꓳ ꓔ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓐꓴ ꓡꓳꓸ ꓟꓳˍ ꓓ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓑ ꓫ ꓐꓴ ꓜꓲ ꓗꓪ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓤ ꓐꓴ ꓜꓲ ꓗꓪ ꓮ ꓘꓶꓸ ꓬꓰ ꓙꓰˍ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓰ-ꓧꓳ-ꓧꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓙꓳ ꓒꓵꓽˍ ꓟ ꓥ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓐꓴ ꓡꓳꓸ ꓟꓳˍ ꓓ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓠꓬ ꓟꓶ ꓠꓬꓲ ꓘꓶꓽ ꓠꓬ ꓥꓳ ꓬꓰ-ꓧꓳ-ꓧꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓙꓳ ꓒꓵꓽˍ ꓟ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ꓾ ꓮ ꓡꓲ ꓙꓳ ꓒꓵꓽ ꓠ ꓗꓹ ꓣꓳ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓢꓳ ꓣꓳ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓡꓯ꓿ ꓧꓪ ꓒꓴ ꓥꓳ ꓗꓪ ꓠꓬ the fear of the Lord꓾ ꓬꓰ-ꓧꓳ-ꓧꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓙꓳ ꓒꓵꓽˍ ꓟ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓥꓳ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓠꓬꓲ ꓜꓲ ꓒꓶꓻ ꓔ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓐꓴ ꓡꓳꓸ ꓟꓳˍ ꓓ ꓡꓳ꓿ ꓬꓰ-ꓧꓳ-ꓧꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓥꓪ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓙꓳ ꓒꓵꓽ ꓞꓳ ꓤ ꓐꓰ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓔꓯ ꓟ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓕꓽ ꓙꓳ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓔ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓐꓴ ꓡꓳꓸ ꓟꓳˍ ꓓ ꓡꓳ꓿ ꓥꓳ ꓬꓲ ꓚꓰ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓥꓳ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓬꓰ ꓥꓪ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓬ ꓦꓲ-ꓐꓱ-ꓣꓴ ꓥꓳ ꓗꓪ ꓙꓰ ꓧꓪ ꓒꓴ ꓥꓳ ꓗꓪ ꓩꓬꓻ ꓡꓰ ꓣꓱꓽ ꓔ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓠꓬꓲ ꓜꓲ ꓡꓳꓸ ꓟꓳˍ ꓓ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓟ ꓟ ꓠꓬ ꓙꓳ ꓟ ꓐꓰ ꓒꓵꓽ ꓟ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓢꓲ ꓡꓲ ꓓ ꓐꓰ ꓠꓬ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓥꓳ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓙꓳ ꓒꓵꓽ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓧꓪ ꓜꓳ ꓐꓳ ꓔ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓐꓰ ꓔꓲ ꓢꓲ ꓡꓳ꓿ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓔꓲ ꓢꓲ ꓡꓲ ꓓ ꓟ ꓠꓬ ꓙꓳ ꓒꓵꓽ ꓐꓯ ꓟ ꓠꓬ ꓙꓳ ꓛꓱꓽ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓔꓶ ꓙꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓞꓳ ꓤ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓜꓳ ꓟ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓜꓳ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓓꓰ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓜꓳ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓶꓼ ꓤ ꓔꓶ ꓙꓰ ꓗꓪ ꓡꓳ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓠꓲꓹ ꓡꓶ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓙꓳ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓶꓼ ꓤ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓠꓹ ꓟ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓙꓳ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓒꓵꓽ ꓠꓹ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓠꓵ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓐꓯ ꓔ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓐꓴ ꓡꓳꓸ ꓟꓳˍ ꓓ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓠꓬ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓮ ꓡꓲ ꓙꓳ ꓒꓵꓽ ꓠ ꓗꓹ ꓐꓯ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓗꓪ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓰ ꓟꓸ ꓔ ꓖꓶ ꓐꓯ ꓟ ꓣꓳ ꓐꓴ ꓢꓳ ꓣꓳ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓡꓯ꓿ ꓓꓳ ꓙꓲ ꓕꓳ 20 ꓕꓱ 20 ꓝꓲ ꓔꓯ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬ ꓟꓳ-ꓫꓲ ꓡꓰ ꓑ ꓫꓬꓼ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓡꓳ꓿ ꓕꓽ ꓙꓳ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓯꓼ ꓡꓰ ꓟ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓤꓹ ꓠꓬꓲ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓰ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓮ ꓕꓯ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓙꓳ ꓒꓵꓽ ꓔꓬ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓰ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓝꓴꓲ ꓟꓽ ꓬꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓡ ꓟ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓡꓳ꓿ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓠꓬꓲ ꓘꓶ ꓕꓽ ꓙꓳ꓾ ꓙꓳ ꓒꓵꓽ ꓔꓬ ꓠꓹ ꓟ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓙꓳ ꓒꓵꓽ ꓐꓯ ꓟ ꓘꓴ ꓠꓹ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓮ ꓡꓲ ꓙꓳ ꓒꓵꓽ ꓠ ꓗꓹ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓒꓵꓽ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓯ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓐꓴ ꓡꓳꓸ ꓟꓳˍ ꓓ ꓡꓳ꓿ ꓙꓳ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓙꓳ ꓛꓱꓽ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓔꓬ ꓠꓹ ꓟ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓙꓳ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓒꓵꓽ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓞꓳ ꓤ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓥ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓙꓳ ꓒꓵꓽ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓠꓲꓹ ꓠꓲ ꓠꓵ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓦ ꓡꓱ ꓟꓽ ꓐꓳ ꓐꓳ ꓐꓰ ꓒꓵꓽ ꓟꓽ ꓠ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓦ ꓡꓱ ꓐꓳ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓙꓳ ꓒꓵꓽ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲꓹ ꓡꓶ ꓙꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓕꓳ ꓗꓪ ꓡꓳꓸ ꓟꓳˍ ꓓ ꓡꓳ꓿ ꓠꓬꓲ ꓕꓳ ꓕꓲ ꓕꓳ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓥꓳ ꓙꓱ ꓕꓳ 8 ꓕꓱ 13 ꓝꓲ ꓗꓪ ꓬꓰ-ꓧꓳ-ꓧꓪ ꓔꓯ ꓙꓳ ꓒꓵꓽˍ ꓟ ꓠꓬ ꓥꓶˍ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓜꓳˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓘꓶꓽ ꓘꓹ ꓟ ꓐꓰ ꓠꓲꓹ ꓘꓹ ꓟ ꓐꓰ ꓥꓶˍ ꓟ ꓚꓱꓹ ꓐꓰ ꓘꓶꓽ ꓒꓳꓹˍ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓜꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓠꓬꓲ ꓕꓳ ꓕꓲ ꓕꓳ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓬꓰ-ꓧꓳ-ꓧꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓙꓳ ꓒꓵꓽˍ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓥꓶˍ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓜꓳ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓧꓹ ꓙꓰ ꓗꓷ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓙꓳ ꓒꓵꓽ ꓢꓲ ꓠꓬ ꓙꓲ ꓫꓬꓹ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓦ ꓡꓱ ꓔꓬ ꓟ ꓑꓶ ꓓꓴ ꓥꓶˍ ꓟ ꓟꓽ ꓙꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓠꓲꓹ ꓜꓳˍ ꓡꓳ꓿ 16 ꓕꓱ 6 ꓝꓲ꓾ ꓥꓳ ꓙꓱ ꓕꓳ 16 ꓕꓱ 6 ꓝꓲ ꓗꓪ ꓠꓵ ꓠꓲꓹ ꓐꓰ ꓦ ꓡꓱ ꓐꓳˍ ꓟ ꓡꓰ ꓝꓴꓲ ꓔꓯ ꓫꓬꓻ ꓡꓰ ꓝꓲˍ ꓡꓳ꓿ ꓬꓰ-ꓧꓳ-ꓧꓪ ꓔꓯ ꓙꓳ ꓒꓵꓽˍ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓞꓳ ꓤ ꓠꓬ ꓥꓶˍ ꓟ ꓔꓯˍ ꓐꓰ ꓧꓹ ꓙꓰˍ ꓡꓳ꓿ ꓥꓶˍ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓜꓳ ꓕꓲ ꓖꓽ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓔꓯˍ ꓐꓰ ꓧꓹ ꓙꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓰ-ꓧꓳ-ꓧꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓙꓳ ꓒꓵꓽˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓢ ꓕꓳ ꓕꓲ ꓕꓳ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓓꓳ ꓙꓲ ꓕꓳ 14 ꓕꓱ 31 ꓝꓲ ꓬꓰ-ꓧꓳ-ꓧꓪ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓙꓲ ꓡ ꓞꓳ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓖꓶˍ ꓟ ꓟꓬꓱꓽ ꓓꓽ ꓟ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓡꓲ ꓡ ꓞꓳ ꓟꓳꓻ ꓗꓷ ꓠꓬ ꓑ ꓫꓬꓼ ꓐꓴ ꓠꓽ ꓬꓰ-ꓧꓳ-ꓧꓪ ꓔꓯ ꓙꓳ ꓒꓵꓽ ꓢꓲ ꓬꓰ-ꓧꓳ-ꓧꓪ ꓔꓯ ꓙꓱˍ ꓡꓳ꓿ ꓬꓰ-ꓧꓳ-ꓧꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓙꓳ ꓒꓵꓽˍ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓪꓽ ꓜꓲ ꓒꓵꓽ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ꓾ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓪꓽ ꓜꓲ ꓪꓽ ꓪꓴꓽ ꓘꓳ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ꓾ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓰ-ꓧꓳ-ꓧꓪ ꓔꓯ ꓙꓳ ꓒꓵꓽˍ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓥꓶˍ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓜꓳ ꓢꓲ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓧꓹ ꓙꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ꓾ ꓢ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓪꓽ ꓜꓲ ꓙꓱˍ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓬꓰ-ꓧꓳ-ꓧꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓙꓳ ꓒꓵꓽˍ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓪꓽ ꓜꓲ ꓙꓱ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓪꓽ ꓪꓴꓽ ꓘꓳˍ ꓟ ꓔꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓙꓳˍ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓐꓴ ꓡꓳꓸ ꓟꓳˍ ꓓ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓬꓲ ꓕꓲ ꓟꓳꓼ ꓣꓴ ꓔ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓰ-ꓧꓳ-ꓧꓪ ꓔꓯ ꓙꓳ ꓒꓵꓽ ꓕꓽ ꓙꓳ ꓛꓱꓽ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓔ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓠꓬ ꓟꓶ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓕꓳ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓬꓰ-ꓧꓳ-ꓧꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓙꓳ ꓒꓵꓽˍ ꓟ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓘꓶꓸ ꓞꓲ ꓣꓳ ꓚꓬꓹ ꓟ꓿ ꓬꓰ-ꓧꓳ-ꓧꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓙꓳ ꓒꓵꓽˍ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓐꓳ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓫꓵˍ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓫꓵ ꓥ꓿ ꓕꓽ ꓙꓳ ꓛꓱꓽ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓦ ꓡꓱ ꓗꓷ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓦ ꓡꓱ ꓐꓳ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓙꓳ ꓒꓵꓽˍ ꓥꓳ ꓐꓯˍ ꓠꓬ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓟ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓕꓲ ꓜꓲ ꓔꓯ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓐꓴ ꓙꓳ ꓛꓱꓽ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓛꓳ꓿ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓗꓹ ꓐꓯˍ ꓟ ꓕꓳ ꓶ 31 ꓕꓱ 6 ꓝꓲ ꓗꓪ ꓫꓬꓼ ꓜꓳ ꓜꓳˍ ꓐꓰ ꓔꓬ ꓠꓲꓹ ꓪꓴꓽ ꓪꓴꓽ ꓡꓰ ꓔꓬ ꓕꓽ ꓙꓳ꓿ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯˍ ꓟꓲ ꓕꓽ ꓙꓳ ꓛꓱꓽ꓿ ꓮ ꓡꓲꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓪꓽˍ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓞꓳꓹ ꓙꓰ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓬꓰ-ꓧꓳ-ꓧꓪ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓪꓴ-ꓢ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓡꓳ ꓗꓷ ꓒꓲꓼˍ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓒꓲꓼ ꓗꓷ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓬꓰ-ꓧꓳ-ꓧꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓙꓳ ꓒꓵꓽ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓪꓻ ꓜꓲ ꓙꓵꓻ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓬꓲ ꓦ ꓡꓱ ꓐꓳ ꓖꓴ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓔ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓪꓽ ꓪꓴꓽ ꓘꓳ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓞꓳ ꓫꓱꓽ ꓙꓰˍ ꓥꓳ ꓐꓯˍ ꓠꓬ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓟꓳꓻ ꓓꓻˍ ꓟ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓟ ꓬꓲ ꓢꓸ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓫꓱꓽ ꓙꓰ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓐꓴ ꓙꓳ ꓛꓱꓽ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓛꓳ ꓐꓰ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓡꓳꓸ ꓟꓳˍ ꓓ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓢ ꓬꓯꓼ ꓕꓳ 41 ꓕꓱ 10 ꓝꓲ ꓗꓪ ꓠꓴ ꓕꓽ ꓙꓳ꓿ ꓮ ꓡꓲꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓠꓴˍ ꓐꓰ ꓔꓬ ꓡꓳ꓿ ꓕꓽ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓟꓬꓽ꓿ ꓮ ꓡꓲꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓠꓽ ꓠꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓦ ꓡꓱ ꓟꓽ ꓐꓳ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓟꓬꓽ ꓓꓴ ꓢ ꓙꓱ ꓓꓴ ꓣꓳ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓓꓴ ꓪꓴꓽ ꓦꓶ ꓓꓴ ꓙꓳ ꓓꓴ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓐꓰ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓙꓵꓻ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓶꓻ ꓡꓲ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓡꓯꓼ ꓙꓳ ꓖꓶ ꓔ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓕꓽ ꓙꓳ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓟꓬꓽ ꓟꓲ ꓛꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓦ ꓡꓱ ꓐꓳ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓯ ꓔ ꓖꓶˍ ꓡꓳ꓿ ꓮ ꓡꓲꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ 56 ꓚꓱꓹ ꓟ ꓟꓴ ꓗꓪ ꓕꓳ 3 ꓝꓲ ꓗꓪ ꓥꓪ ꓙꓳˍ ꓟ ꓝꓲ ꓗꓪ ꓥꓪ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓦ ꓡꓱˍ ꓡꓳ꓿ ꓣꓳ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓞꓳ ꓤ ꓥ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓙꓳˍ ꓟ ꓬꓲ ꓝꓲ ꓙꓳˍ ꓥꓳ꓿ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓟꓬꓽ ꓟ ꓥ ꓟꓲ ꓙꓳˍ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓟꓬꓽ ꓡ ꓕꓯ ꓣꓳ ꓙꓳ ꓡ ꓕꓯ ꓣꓳ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓗꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓔꓲ ꓶ ꓡꓯꓼ ꓙꓱ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓢꓯꓼ ꓪ ꓖꓶ ꓔꓬ ꓡꓳ꓿ 34 ꓚꓱꓹ ꓟ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓕꓳ 4 ꓝꓲ ꓗꓪ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓬꓰ-ꓧꓳ-ꓧꓪ ꓔꓯ ꓧꓪ ꓓꓰꓽˍ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓒꓳꓹ ꓖꓶ ꓡ ꓢꓲ ꓥꓪ ꓙꓳ ꓓꓴ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓚꓳ ꓓꓴ ꓡꓳ꓿ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓠꓬ ꓙꓳ ꓓꓴ ꓜꓲ ꓜꓲ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓫꓱꓹ ꓙꓰ ꓔꓳꓹ ꓜꓳ ꓡ ꓢꓯꓼ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓦ ꓡꓱ ꓐꓳ ꓖꓴ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓔ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓚꓳ ꓙ ꓥꓳ꓿ ꓣꓳ ꓞꓹ ꓟ ꓝꓲ ꓗꓪ ꓢ ꓢ ꓐꓰ ꓧꓪ ꓟꓶ ꓓ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓥ ꓟ ꓔꓯ ꓡꓳ ꓟꓳ ꓓ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓦ ꓕꓳ 4 ꓕꓱ 18 ꓝꓲ ꓗꓪ ꓠꓱ ꓠꓲꓹ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓙꓳꓻ ꓠꓲꓹ ꓟꓽ ꓙꓳ꓿ ꓜꓲꓼ ꓓꓰ ꓡꓰˍ ꓟ ꓠꓱ ꓠꓲꓹ ꓡꓰ ꓙꓳꓻ ꓠꓲꓹ ꓔꓯ ꓖꓼ ꓓꓳ ꓗꓷˍ ꓡꓳ꓿ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓢꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓤꓲ ꓗꓪ ꓠꓱ ꓠꓲꓹ ꓥ ꓟ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓗꓷ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓤꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓮ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓙꓳꓻˍ ꓟ ꓜꓲ ꓣꓳ ꓟꓬ ꓑꓬ ꓟ ꓥ ꓠꓬ ꓓꓵꓽ ꓙ ꓪꓴꓽ ꓧꓶˍ ꓟ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓧꓪ ꓡꓰ ꓟꓶˍ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓐꓳ ꓡꓳ ꓟꓳ ꓪ ꓓ ꓡꓳ꓿ ꓣꓳ ꓟꓸ ꓕꓲ ꓕꓳ ꓶ 10 ꓕꓱ 30 ꓝꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ 31 ꓝꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓪꓴꓸ ꓗꓴ ꓟ ꓮ ꓟꓬ ꓚ ꓙꓳˍ ꓟ ꓡꓰ ꓠꓹ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓣꓳ ꓪꓴꓸ ꓗꓴ ꓟ ꓡꓰ ꓠꓹ ꓮ ꓟꓬ ꓚ ꓙꓳˍ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓙ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓮ ꓕꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓓꓵꓽ ꓙ ꓧꓪ ꓛꓲ ꓔꓬ ꓡꓳ꓿ ꓣꓳ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓗꓹ ꓓꓯ ꓟ ꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ COVID-19 ꓗꓹ ꓓꓯ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓢꓲ ꓡꓳ꓿ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓞꓹ ꓟ ꓣꓳ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓣꓱꓽ ꓬꓰ ꓟ ꓣꓳ ꓢꓯꓼ ꓐꓽ ꓓꓴ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ ꓟ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓔꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓽ ꓙꓳ ꓕꓽ ꓙꓽ ꓢ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓗꓪ ꓐꓯ ꓔ ꓖꓶˍ ꓡꓳ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓥ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓦ ꓡꓱ ꓐꓳ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓔ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓟꓲꓽ ꓕꓯ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓜꓲ ꓣꓳ ꓓꓴ ꓙꓳ ꓓꓴ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓚꓳ ꓓꓴ ꓖꓶ ꓡ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓔ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓣꓳ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓬꓰ-ꓧꓳ-ꓧꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓙꓳ ꓒꓵꓽ ꓠꓹ ꓟ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓐꓯ ꓔ ꓟ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓕꓽ ꓙꓳ꓿ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓜꓽ ꓓꓴ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓜꓽ ꓠꓹ ꓟ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓓꓳ ꓠꓹ ꓟ ꓮ ꓡꓲ ꓔꓬ ꓠꓹ ꓟ ꓕꓽ ꓙꓳ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓢꓯꓼ ꓪꓽ ꓖꓶ ꓔꓬ ꓟ ꓕꓽ ꓙꓳ ꓐꓯˍ ꓟ꓾ do not fear ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓗꓪ 365 ꓧꓪ ꓐꓳ ꓔ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ꓿ ꓖꓳ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓕꓲ ꓘꓳꓼ ꓪ 365 ꓠꓬꓲ ꓙꓳˍ ꓟ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓐꓱ ꓶ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓐꓱ ꓶ ꓟꓽ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓟꓽ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓙꓰ꓿ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓜꓲ ꓣꓳ ꓟꓬ ꓑꓬ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓫꓱꓹ ꓙꓰ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓚꓳ ꓐ ꓡ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓗꓷ ꓡꓳ ꓠꓬꓲ ꓬꓰ-ꓧꓳ-ꓧꓪ ꓔꓯ ꓙꓳ ꓒꓵꓽ ꓢꓲ ꓠꓬ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓔꓯ ꓙꓳ ꓛꓱꓽ ꓟꓽ ꓛꓳ꓿ ꓗꓴ ꓠꓬꓲ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓢꓲꓽ ꓤ ꓐꓴ ꓤꓲ ꓗꓪ ꓬꓰ-ꓧꓳ-ꓧꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓙꓳ ꓒꓵꓽ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ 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 ꓟꓲ ꓠꓯ ꓐꓰ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽ ꓡ ꓗꓪ ꓟ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓛꓱꓽ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓪꓽ ꓖꓶ ꓩꓴ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓑ ꓙꓽ ꓢꓴ ꓙꓵꓹ ꓕꓯ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓶ ꓥꓳ ꓙꓳ ꓖꓶ ꓝꓲ